Solu li pido a Dios que el futuro no me sea indiferente, que la reseca muerte no me encuentre vacía y sola y sin haber hecho lo suficiente. Solu li pido a Dios que el dolor no me sea indiferente, que no me abofetee en la otra mejilla. I n' faut nén tot fé pinser qui l' richèsse apwète li boneûr. Mès m' bê-frére mè dit dès côps, c'èst damadje qu'on n' trouve nén do pétrole èl fagne. Dji li di, mès tês-se, Gaston. Lès Amèrikins vèrint don co fé lès payes ètur lès Walons èt lès Flamands. Mès bén sûr. Mi, c'èst qu' vochal, on troûve rén, la. Oyi. On-z-a stî, dins l' timps, faut arvîr, hin. On-z-a stî avou l' tamis. Pou l'ôr. Pou trover d' l'ôr, hin. Èt on-z-a trouvé, hin. Mins i-n-a. Hin ? A oyi, a oyi. A oyi. I-n-a co dès monchas d'ôrpayeûrs, hin. Dj'é stî di ç' costé-la, èt i 'nn' a trouvé. I 'nn' a trouvé, moutwè payètes, dji n' sé nén. I l'a fét pou rîre. Mins rén d' tout, qwè, hin. Mins si v'là, l' timps qu'il a passé la, il aurait vraiment fét d' doner dès coûrs particuliers, qwè, hin. Si v'là, vèye la-d'ssus. D'aler êder s' maman ou s' feume, hin. Pace qu'il èst profèsseûr asteûre ossi, hin. I-n-a on musée a Sâm-Tchèstê, ça. Mins i-n-a plusieûrs places, hin. Dès Tayes, tot près d' Baraque dè Frêteûre. A oyi. I-n-a on trô qu'on profèsseûr di Lîdje a trouvé. Èt donc, one gal'rîye stipée avou dès bwès. Èt d'après l' dendrochronologie, ça vout dîre, hin. Oui, oui. Donc, d'après l'âdje dès bwès, c'èst 2000 ans èn-èrî. Oui, oui. Donc, 2000 ans èn-èrî. Pou trouver d' l'ôr, oui, oui, ça s' lome li trô dès Massotês, ça s'apèle ainsi, hin. Oui, oui, oui. Lès djans d' Massotês, c'èst... Pido a Dios que el injusto no me sea indiferente. Desahuciado es el que tiene que marchar a vivir una cultura diferente. di s' dimander ç' qui va s' passer. Mès chêrs, mès binamés p'tits mouchons, d'èmon nos-ôtes èt d'ôte paut, dist-i l' tonèlî, tot r'trossant sès mantches. Si dj' vos-a huké, c'èst po vos bistoker èt vos d'ner one vwès qui tchante. Vêla, dins l' tonia, i-gn-a one masse di rapsôdiadjes, di couplèts, di p'titès tchansons èt dès-êrs, rin qu' po vos-ôtes tortos. Do côp qui dji m' va sol'ver l' couviète, dès chuflotadjes èt dès tchantadjes vont moussî foû do tonia. Dins l' soce dès mouchons, on-z-ètind dès djoyeûs chîch'ladjes. I-gn-a dès cias qui clatchenut dèl bètchète di leûs-éles. Dès-ôtes qui dôm'tèyenut su l' place. I chone qui tot l' monde èst binauje au-d'là. Asteûre, lès mouchons sont su dès tchôdès breûjes èt transi come nin possibe. On côp d' baguète dissus l' bwârd do tonia po lès fé choûter èt s' têre. Mins atincion, dist-i l' grimancyin, tot r'mètant one paltéye. Purdoz l' timps po fé vosse tchwès. Ca, dist-i l' grimancyin, si vos n'avoz nin bin tchwèzi, tant pîre. Oyi, on tchant, vos-ôtes. I vos faut sawè qui ç' sèrè po l' rèstant d' vosse vikêrîye èt co pus lon. C'è-st-adon one sacwè d' fwârt impôrtant, vos-aloz l'aprinde come i faut, li rèpèter ostant qu'i-gn-a dandjî. Pace qu'après, mès p'tits nozés, faurè vèy à r'mète tot-à-fét l' min.me mèssadje à vos pouyons. Po qu'on djoû, vos mamés pèlozias li r'mèt'nuche à lècsion à leûs pouyons. Èt todi insi jusqu'à aeternam, vos di-dje. Su ç' côp-ci, lès mouchons sont-st-astamburnés come macralés. Asteûre, dji m' va vos d'ner à ètinde saquants crîyerîyes, sèrinadjes, tchipladjes, hucadjes, tchants d' mouchons qu'ont rèchu foû do tonia. C'èst asteûre qu'on-z-a lès tchants. Li mouchon rispond. Oyi. C'èst ène mazindje. Ène mazindje ? Oyi. Vos crwèyez qu' c'èst ène mazindje ? I m' chène. C'èst ène mazindje, Joël ? Asteûre. Ah bén, dji l'atind, la. Èle ni rispond pus. C'è-st-on messaedje ? Dji va fé on messaedje. Choûtons. Èle rispond ? Èle rispond. Èle rispond. Padrî, padrî vous. In bètch po ? In bètch po. In bètch po. I faut ène miète à feu. Solo le pido a Dios que el futuro no me sea indiferente, que la reseca muerte no me encuentre vacía y sola y sin haber hecho lo suficiente. Dji n' sé nén poqwè ç' qu'on-z-a dit qu'on n' comprind nén li walon. Oyi. C'èst lès politiques. Pusqui mi, dji comprind bén, poqwè nén lès-ôtes ? Mins i-gn-a dès mots, dès tournures. C'èst vré, i-gn-a dès mots diférints, i-gn-a dès tournures èt dès ratournures qui n' sont nén lès minmes, mins li lingadje, di tote façon, tot l' monde mi comprind vêci, èt mi dji comprind tot l' monde, èt portant dji vin d' Nameur, qwè. Hin ? Mins dji di, èm' langâdje, dj'a aprindu l' walon avou li. Mins, enfin, dji n' sé nin si c'èst bin dit ou si c'èst mau dit. Mins mi, quand dj'èsteu djon.ne, dj'ètindeu lès djins qui d'jint : « D'où ç' qui t'as aprindu ? » C'èst là, c'èst juste, si c'èst... Aprindu, bin, d'où ç' qui v's-avez aprindu ça ? Voilà. Ouais. Qui a aprindu li... Alèz, èst-ce qui c'èst... Tout l' monde comprind, hin ? Bah oui, hin. Ayi, ayi, bah, ayi. C'èst juste pace qui c'èst au mwins juste ène sadju. I gn-a dès mots qui continuenut à ète transmès èt vikants d' chaque costé, mins i gn-a dès mots qui n' sont nin lès minmes. Donc, lès deûs sont bons. Bah oui, oui. Mins quand vos-èstez à tauve à djauser ou causer, non, i n' faut nin dîre djauser, i faut dîre causer. Quand vos-èstez à tauve, vos dîjoz pou causer, i gn-a yin qui dit : « Aprindu. » Èh, c'èst in bon walon, hin, ça m' fét. Bin, i sufit di dîre, c'èst nin l' minme qui l' vôte, mins c'èst... Mins voilà. Mins dji n' sé nin si c'èst bon. Si m' walon èst bon, c'èst ça qui m'ènèrve. Berdalet, non, Berdalet. Èst-ce qu'i gn-a vraîmint in bon walon ? Ah, dji n' sé nin. I faut, i faut qu'on s' mète d'acôrd èt tot èssonle, pou n' fé... Lès Walons n' sèront jamés d'acôrd, hin. Quand i gn-a deûs, i s' margayèt. Bin, i s' margayèt, mins dji n' so nin pou lès margayes, hin. Dj'in.me mia quand c'èst in dèbat, hin. Cause français, ce n'est pas beau de causer wallon. C'èst du walon. Mins causer, c'èst walon, ça n'èst nin francès, causer. Le verbe causer existe en français, mins ça n' vout nin dîre li minme, ça veut dire occasionner. Combén qu'on pout dîre ? Bin oyi. Mins dji n' di nin cause, dji djåse. Dans le sens du bon français, comme nos grands-parents nous disaient. Taper le dévis. L'article qu'on a lu, hein, les trois générations. Voilà. C'èst bin synonyme, hin. Dji su bin contint di sôrti dè m' bwèsse pace qu'i faut, èt tout, enfin, ouais,